ꓥ ꓪ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓜꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯꓽ ꓢꓲˍ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓳꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓘꓹ ꓜꓽ ꓢꓲ ꓡꓽ ꓬꓰ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓳꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓳ-ꓠ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓞꓳ ꓝꓲ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓡꓲ ꓙꓵꓽ ꓒ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓔꓬ ꓡ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓓꓰ ꓮꓽ ꓧꓪꓹ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓢꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓣꓴ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓵꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓣꓴ ꓔ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓵꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓢꓷꓸˍ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓒ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳꓹ ꓡꓺꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓪꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓧꓪꓽ ꓑꓴꓸ ꓧꓪꓽ ꓖꓴꓽ ꓜꓽ ꓡ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓠꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓚꓰꓼ ꓥ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓢ ꓔꓱꓹ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓫꓵꓽ ꓧꓪ ꓐꓴ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳꓽˍ ꓳꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶˍ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓥ ꓫꓵꓽ ꓧꓪ ꓐꓴ꓿ ꓳꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓶ ꓥ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓑ ꓣꓳ ꓵ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓢ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓡꓲꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳꓽˍ ꓬꓲꓼ ꓟꓶˍ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽˍ ꓕꓱ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲꓽˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓤꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ꓾ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓢꓴ ꓥ꓾ ꓬꓲꓼ ꓟꓶˍ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓚꓵ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓶ ꓥ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓯꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓱ ꓖꓴꓽ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓣꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓦꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓚꓰꓼ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯ ꓡ ꓢꓳ-ꓡꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓓ-ꓪꓵ ꓪ ꓔꓲ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓢꓰꓼˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓢꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓓ-ꓪꓵ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓤ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓤ ꓐꓴ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓽ ꓥꓶ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓕꓴꓽ ꓘꓴꓽˍ ꓬꓰˍ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓡꓰˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓲꓻ ꓢꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓢ-ꓟꓴ-ꓬꓲ ꓕꓳ ꓶ 26 ꓕꓱ 12 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴꓳ꓿ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓳ-ꓡꓳ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓐ ꓡ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓐ ꓡ ꓫꓴꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓞꓲ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓓ-ꓪꓵ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓡꓰˍ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓳ ꓦꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴꓳ꓿ ꓕꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 20 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓖꓴ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓲ ꓡꓰˍ ꓟꓯꓻ ꓡ ꓕꓽ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓦꓱ ꓗꓷꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡꓰˍ ꓕꓲ ꓐꓯˍ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓑ ꓬꓰˍ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓣꓳ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓯꓼ ꓖꓳꓽ ꓗꓪ ꓢꓳꓸ ꓔ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓫꓵꓸ ꓔ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓔꓯꓹ ꓬꓰˍ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓠ ꓛꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ꓾ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓥ꓾ ꓡꓲꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥ꓾ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 13 ꓕꓱ 25 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓙꓳ ꓫꓪ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓫꓪ ꓗꓪ ꓫꓱꓸ ꓢꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓠ ꓔ ꓓꓶꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ ꓕꓲ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓲˍ ꓟ ꓫꓵꓸ ꓢꓲꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓫꓪ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓫꓱꓸ ꓢꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓔ ꓓꓶꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡꓲꓽˍ ꓟ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓑ ꓬꓳ-ꓠ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓬꓳ-ꓠ ꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓑ ꓵ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓴˍ ꓔꓴˍ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓑꓸ ꓣꓳ ꓜꓴ ꓡꓲꓹ ꓬꓰˍ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓱꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓳ-ꓠ ꓟꓬꓱ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓥ꓾ ꓮ-ꓟꓲ-ꓕ-ꓬꓯꓼ ꓬꓲ ꓤ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ-ꓐꓱ-ꓣꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓔ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓙꓰꓳ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓪ ꓙꓳ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓢꓳ ꓟꓶˍ ꓓꓳ ꓟ ꓥꓳ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓲ ꓚ ꓟ ꓕꓲ ꓖ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓕꓲ ꓖ ꓢꓲ ꓒ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓒꓳꓹ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓥ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓬꓯꓼ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓕ ꓟ ꓓ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓖꓪ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓠꓬꓹ ꓔꓶꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠꓬꓹ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰˍ ꓐꓯ ꓬꓳ-ꓠ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡꓱꓽ ꓟꓲꓽ ꓥꓳꓽ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢ ꓙꓲꓽ ꓐꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓔꓳ ꓡꓰ ꓒꓲꓼ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓠꓳ ꓢ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓪ ꓕꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓢ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓒꓳꓹ ꓣꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓚꓵ ꓡꓰ ꓜꓲꓽˍ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓔꓱꓹ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓰ ꓢꓰ ꓢꓰ ꓐꓽ ꓠꓳ ꓥ ꓑꓬꓹ ꓡ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓠꓳ ꓥ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓓꓳ ꓔꓴ ꓟꓬꓸ ꓟ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓠꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓯꓼ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓚꓬꓴ ꓬꓲ ꓠꓯ ꓘꓪ ꓬꓲ ꓔ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢ ꓡꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓴ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓚ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓚ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓖꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓬꓯꓼ ꓙꓳ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓙꓽ ꓘꓪ ꓪ ꓡꓱꓼ ꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓕꓲ ꓚ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓱꓼ ꓬꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓶ ꓥ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓔ ꓗꓹ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓬꓴ ꓚꓬꓴ ꓥ ꓡꓲ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓬꓴ ꓚꓬꓴ ꓥ ꓡꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓓꓳ ꓥ ꓝꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓙꓳ ꓕꓽ ꓓꓳ ꓥ ꓡꓳꓸ ꓑꓲꓹ ꓐꓰ ꓠꓳ꓿ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓥ ꓡꓳꓸ ꓔꓳꓹ ꓮꓽ ꓟ ꓑꓲꓹ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓲ ꓙꓰ ꓐ ꓡ ꓕꓽ ꓓꓳ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓪ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓕꓲ ꓚ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓡꓰꓳ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓕꓲ ꓚ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓡꓰꓳ ꓐꓱ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓡꓰꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓢ ꓕꓳꓽ ꓥꓳꓽ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓢꓸ ꓙꓵ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ ꓣꓳˍ ꓟ ꓖꓶˍ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓲꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓲ ꓙꓵꓽ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓬꓹ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓑꓲ-ꓑ-ꓔꓲ-ꓑ-ꓘ ꓒꓲ ꓠꓯꓼ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓥ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓐꓴ ꓢꓲ ꓠꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓰ ꓢꓰ ꓢꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓥꓳ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓥ꓿ ꓖꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓟ ꓠ ꓢꓳ ꓤ ꓙꓳ ꓮ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓡꓲ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔ ꓬꓲ ꓒ ꓮ ꓠꓬ ꓓꓶꓽ ꓡ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔ ꓪ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓗꓷ꓿ ꓪ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓙꓵꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓳ-ꓠ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓒ ꓔꓴ ꓮ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓫꓵ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮ ꓔꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓮ ꓢꓳ ꓑ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓳ-ꓠ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓞꓳ ꓝꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓔꓲ ꓔꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓦ ꓑ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓡꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓐꓶꓽ ꓒ ꓡꓰ ꓡꓵ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓶꓽ ꓒ ꓡꓰ ꓡꓵ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓤꓶ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ꓿ ꓠꓴ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓐꓶꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓮ ꓟꓬ ꓧꓪ ꓡꓵ ꓶ ꓡ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓧꓪ ꓛꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓬ ꓧꓪ ꓖꓴ ꓟ ꓪꓽ ꓡ ꓠꓬ ꓮ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓙꓶ ꓤ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓬ ꓧꓶ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓟꓽ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓡꓯ ꓤꓶ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓥ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓒ ꓔꓴ ꓮ ꓐꓳ ꓔꓴ ꓮ ꓐꓳ ꓡꓵꓽ ꓪ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓒ ꓐꓯ ꓟ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓠꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓒ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓔꓶ ꓟꓽ ꓙꓲ꓿ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓒ ꓘꓴ ꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓮ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ꓿ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟꓵ ꓖꓶ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓥ꓿ ꓥ ꓒ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓘꓴ ꓮ ꓘꓴ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓶ ꓐꓳ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓯ ꓡ ꓕꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓡ ꓳ ꓣꓳ ꓟ ꓣꓳ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓮ ꓚꓲ ꓐꓲ ꓚ ꓠꓬ ꓤ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓖꓪ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓠꓴ ꓒ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓜꓽ ꓡ ꓕ ꓑꓳ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓛꓱ ꓟ ꓥ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓠꓬ ꓥ꓿ ꓥ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓮ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓣꓱꓽ ꓞꓹ ꓢꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓮ ꓑ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓬꓲ ꓔ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓧꓪ ꓡꓳ ꓟ ꓜꓽ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓚ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ꓿ ꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓠꓬꓹ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳ ꓢꓴ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓐꓯ ꓙꓽ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓒꓶꓽ ꓒꓲꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓓ ꓥ꓾ ꓬꓯꓼ ꓛꓲ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓓ ꓥ꓾ ꓒꓲꓸ ꓬꓯꓼ ꓛꓲ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓓ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳ ꓢꓴ ꓕꓽ ꓡ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ ꓑ ꓙꓽ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓲꓻ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬ ꓡ ꓟꓽ ꓛꓳ꓿ ꓟꓲ ꓑꓯꓽ ꓣꓳ ꓥ ꓛꓬ ꓟꓬꓲ ꓓꓶꓽ ꓓꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓡꓯ ꓜꓽ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳ ꓠꓸ ꓠꓸ ꓗꓹ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓡ꓿ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟ ꓙꓳ꓿ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓬꓳ-ꓠ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓜꓶꓽ ꓔ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡꓰꓳ꓿ ꓦꓲ-ꓐꓱ-ꓣꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓐꓬ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓒꓽ ꓮꓸ ꓟꓲ ꓔꓴ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓔꓴ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓔꓴ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓮꓽ ꓙ꓿ ꓦ ꓑꓸ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓡ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓥ꓿ ꓕꓳ ꓥꓳ ꓓꓻ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓤꓯꓼ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓡꓱꓹ ꓖꓶ ꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓤꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓡꓱꓹ ꓖꓶ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓡꓰ ꓡꓱꓹ ꓖꓶ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓛꓳꓽ ꓤ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓚꓲ ꓡꓱꓹ ꓖꓶ ꓟ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓳ-ꓠ ꓠꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳ ꓒꓽ ꓘꓴ ꓡ ꓕꓽ ꓫꓸ ꓔꓳꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓪ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓴ ꓦ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓦ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓩꓴ ꓡꓯ꓿ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓴ ꓦ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓩꓴ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬ ꓡ ꓡꓯ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓠꓸ ꓠꓸ ꓗꓹ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓡ ꓟ ꓪ ꓜꓲ ꓙꓽ ꓥ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ꓿ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓢꓳ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲꓻ ꓟꓶ ꓡꓲ ꓒ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓟꓶ ꓒ ꓘꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓪ꓿ ꓐꓶꓽ ꓒ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓵꓹ ꓔꓴ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓢꓳ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓠꓬꓲ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲꓻ ꓟꓶ ꓒ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓢꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓬꓲꓻ ꓟꓶ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓛꓲ ꓡ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓛꓲ ꓡ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓕꓳ ꓥꓳ ꓮ ꓠꓬ ꓓꓶꓽ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓑ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥ ꓖꓯ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳ ꓔꓬ ꓟꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓙꓲ ꓐꓯ ꓗꓴ ꓥ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓪ ꓜꓲ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓤꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓦ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳ ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓦ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓢ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓣꓱꓽ ꓡꓯ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ꓾ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ꓾ ꓣꓳ ꓬꓲꓼ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓓꓳꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓑꓸ ꓡꓯꓼ ꓡ ꓟꓲ ꓒꓬꓹ ꓟ ꓔꓱꓹ ꓘꓰꓽ ꓟꓽ ꓟꓳ꓿ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓑ ꓡꓯꓼ ꓡ ꓟꓲ ꓒꓬꓹ ꓟ ꓔꓱꓹ ꓘꓰꓽ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓕ ꓦ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓑ ꓡꓯꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ꓿ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓟ ꓠꓸ ꓚꓬꓼ ꓬꓰ ꓖꓴ꓾ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓞꓲ ꓬꓰ ꓖꓴ ꓢꓯꓼ ꓑꓯ ꓡꓯꓼ꓿ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓔꓳꓸ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓜꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓘꓴ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓦ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓩꓴ ꓗꓷ꓿ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓳꓽ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓜꓲꓽ ꓢꓲ ꓗꓳꓸ ꓙꓰˍ ꓥ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓟ-ꓘꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓢ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ 38 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓜꓲꓽ ꓢꓲ ꓙꓰ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓾ ꓡꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓮ ꓐꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓥꓳ ꓓꓽ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓱꓽ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹꓳ꓿ ꓡꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓡ ꓔꓵꓸ ꓬꓰ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓫꓵꓻ ꓡ ꓐꓰ ꓗꓹꓳ꓿ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓔꓬ ꓥ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓵꓹ ꓖꓶ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓓꓯꓹ ꓐꓯ ꓙꓳ ꓐꓱ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓟꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓜꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓘꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓔꓳꓹ ꓘꓴ ꓔꓳꓹ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓔꓯ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓵꓹ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓜꓴ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓕꓳ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓼ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓕꓳ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓦ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱꓸ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓦ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓦ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓔꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓟ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓒꓴ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓫꓵꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓥ ꓫꓵꓽ ꓧꓪ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓳ ꓟ ꓕꓯ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓛꓲ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓐꓳ ꓚ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓡꓱꓸꓼ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓚ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓳ-ꓕꓲ-ꓘꓴ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓟ ꓤ ꓖꓴ ꓡꓯꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓒꓲꓼ ꓗꓪ ꓠꓬꓹ ꓠꓬꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓑꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓞꓲꓽ ꓢꓲ ꓥ꓿ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓞꓲꓽ ꓦ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲꓻ ꓟꓶ ꓠꓬꓹ ꓥ ꓐꓱ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓧꓳꓹ ꓧꓳꓽ ꓬꓲꓻ ꓟꓶ ꓠꓬꓹ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓦꓬꓼ ꓔꓱꓹ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓧꓳꓽ ꓧꓳꓽ ꓬꓲꓻ ꓟꓶ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓒꓲꓼ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓚꓳ ꓑꓳꓸ ꓞꓰꓻ ꓬꓰꓳ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓥ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓥ ꓔꓲ ꓞꓰꓻ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓟꓳ ꓳꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡ ꓶ ꓕꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓘꓶꓽ ꓘꓴ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓩꓴ ꓶ꓿ ꓮ ꓓꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓡꓯꓸ ꓕꓱ ꓠꓽ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓡ ꓥ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓚ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓩꓴ ꓗꓷ꓿ ꓠꓴ ꓦ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓩꓴ ꓗꓷ꓾ ꓠꓴ ꓦ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓩꓴ ꓗꓷ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓬꓳ-ꓕꓲ-ꓘꓴ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓮ ꓠꓱ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓚ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓤ ꓟꓳ ꓮꓽ ꓔꓯ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓒ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓠꓲ꓿ ꓥꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓕꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓴˍ ꓐꓯ ꓠꓬ 3 ꓘꓪ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓡꓱꓸꓼ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓟꓲ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓜꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓹ ꓐꓽꓳ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓱꓹ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓥ꓾ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓥ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓥꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓿ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓥꓪꓽ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓥ ꓕꓱ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓥ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓴ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓥ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓐꓴ ꓬꓲꓼ ꓟꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓽ ꓐꓯˍ ꓪ ꓡꓰ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓕꓯ ꓜꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓢꓸ ꓠꓯꓸ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓳ꓿ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓽ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓞꓹ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓦ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓡꓯ꓿ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ꓿ ꓦ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓒꓴ ꓩꓴ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳꓽˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪ ꓜꓲ ꓢꓰꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓳ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓰꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡꓱꓼ ꓜꓴ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓛꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓧꓪ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓟꓲ ꓢ ꓖꓪ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓱꓹ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓲꓸ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓗꓴꓸˍ ꓟꓲ ꓢ ꓠꓯꓼ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓹ ꓐꓽꓳ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓱꓹ ꓔꓴ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓓꓰꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓙꓳˍ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓐꓹ ꓐ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓓꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓡꓵꓹ ꓔꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓦ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓡꓵꓹ ꓔꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓓꓻ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓢ ꓘꓪ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓢꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳꓽˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓽ ꓥ ꓥ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓳ-ꓠ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓮꓽ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓠ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓔ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓬ ꓔꓳꓹ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓙꓲ ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓥꓪ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓑꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶˍ ꓠꓲ ꓕꓽ ꓡ꓿ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓟꓶˍ꓾ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓰ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓡꓱꓹ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓡꓰˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓧꓪꓽ ꓖꓴ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓢꓲˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓾ ꓠꓴ ꓦ ꓠꓲꓽ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓒꓴ ꓡꓯ꓾ ꓦ ꓠꓲꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓒꓴ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳꓹ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓐꓯˍ꓿ ꓖꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓤ ꓟꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓤꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓑꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳꓹ ꓒ ꓥꓪ ꓬꓴ-ꓕꓲ-ꓘꓴˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓾ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓢꓲˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓖꓼ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳꓹ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓢꓴ ꓪ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ꓾ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳꓹ꓾ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓝꓲꓸ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓲꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥ꓾ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓕꓳꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ꓾ ꓬꓲꓼ ꓟꓶˍ ꓢꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓪ ꓜꓲ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲˍ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓠ ꓠꓹ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓓꓴˍ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓶ ꓝꓲ꓿